Gas J, Gas J. Nomukonda wachasowa. Ifatikane. Ifatikane. Awiske. Mwamba? Mwaona kuti mbatunga ile na juzi ya. Oh, ya itawo. Ino wayamba ulendo. Timsoni. Kusoni ya ino kaya ngoya. Kwa mutengera dule. Ijana. Pamotera vinyake tiza mwamba. Ya, ina so pati ningapanga banja ndimwe namwe. Nde ulendo ya ise kuna vose. Wose ŵanthu ŵaruta uko mukata uko. Nisikenge. Yes. Siku la mwayo yali ndo mzire basi. Apana. So pala mwachedwa. Namuchedwa yayi. Pala mwachedwa ni chula nini? Namwe kuyingayinga cha. Ali pano pano, aino kunima yakale. Enyana. Enyana. Yayi, wende wako. Nati na. Yefatika, yefatika. Hey, nayo uyu wachilwa kumwimbira foni kwa kalekale, kutafike mpaka sono. Nsima yanu tyani, motoka yanu kwerani, koma kalipo, kalipo kafuna ubale. Samwani nazo ndalama, nyozani nitukwaneni, pati kalipo, kalipo kafuna ubale. Yeah. Kalipo, kalipo. Muzalifuna, kalipo, kalipo. Kalipo, kalipo. Iye, kalipo, kalipo. Kalipo, kalipo. Muzatuma foni, kalipo, kalipo. Namwe shikumba kuti nichikole mako. Kwene njala za milala. Nimo mukako kandu muno. Dada wati apa mbori. Kwene. Chigero na chizikirina muno. Baka nde. Apa chakiri. Pajiri kuna panjara ni za msete. Sinde kuti magwafa, pajiri kwa magwafa. Sinde la msete pajiri. Ndipo tudiri kuru tukunowa. Kuna kuno zakwiza kuno. Kwani masiku ali kuya mu maji? Chaswa ndi ichi. Au, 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 au. Wait, wait, wait. No, no. Hey, chaswa ndi ichi. Hey, so? Wait, come on. Hey, hey. Shit, wamkurizoni na iwe. Iwe ikurizoni na wena mama. Shit. Shit, ningakomere uyu namu, mama. What I can do now, eh? No. Hey. No. Please, please. No. No. Come. Come, come, come. Come, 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 come. No, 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 no. Hey. No, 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 no. Why? Eh? Why? No. No, no, no. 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 What can I do? No, no, no. Why? Eh? No. Yes, yeah. Eh? Yes, yeah. Usaduma foni, kalipo, kalipo. Kalipo, kalipo.